Ewa, audhu billahi mina shaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Watukufu, ika mba nde murunga harumwa ulimengu, salama na amani dju lanyu, mwa pvamoja na journaliste Tony harumwa shisiwa sha Ndzuwani Kwezi. Ha pvamoja na habari za Comores, hujiliya Toma Info, hujiliya Ndzuwani Info Monde, La Première. Watukufu, leo ridjo lagua le mada ya wa mamilitaire, ikao amba yoyo yatrawa La Réunion, harumwa ika amba wa mamilitaire yani, yoyo yakapvilo harumwa stage La Réunion be, waono alamba warenge ndzia watrawe wende dzao. Ridjo virisha harumwa upande wa Kwezi. Ridjo virisha harumwa zi passeport, ikao amba zile razini, umuhuu wa idaula raisi Azali Assoumani pvamoja na uministre wahe, ministre de l'intérieur, watsi anzima amba zi passeport zitsoparwa na Mwali na Ndzuwani, pvatsina uka amba déplacement ya mwana masiwa toko wontsi ika amba déplacé aende ha mwananyahe amba sana tsahe shintru marleshini. Watukufu, ritsovirisha mbapvi ha ushashi harumwa suala lo Kwezi. Ha uka amba karitsaha wara ka waundra, baanda ilo amba madzamu sisho amba rifanya msafara harumwa shisiwa sha Ngazidja, rumwanyisa ni ntrongo nyengi ikao amba muhuu wa idaula raisi Azali Assoumani mtukufu, mtukuziwa, azifanya harumwa shisiwa sha Ngazidja. Lakini risipvoshila marahaba wajau na umsafara wa raisi Azali aufanya mwendze, aja suku ya zuzi baanda ilo amba minuit, hwenda 23 heures minuit, de randa mrenga aéroport, rishukuriya, baanda ilo amba ashina wasuli harumwa entsi yahe ha salama na amani. Risubutu rimwambiye namba, risingia harumwa madhara busi ya mamilitaire ikao amba de yatrawa harumwa shisiwa sha La Réunion, watukufu. Rimwambiye namba, wantru wengi wakorongoa amba lisuala lini Tony, mana ntrini kusilagua lisuala lini, walenyesa mana ntrini mamilitaire yani yatrawa, baanda ilo amba wanu wantru wapvelo harumwa formation harumwa entsi ya La Réunion. Watukufu, de namna iyo. C'est vrai, wanu watrawa. Be, yetsu hupvendza yao. Yo ankili shashi de wairumia. Mana zo walindrao hunu, zo kazisi nyangu na wao. Zo walindrao Komori hunu, zo kazisi nyangu na wao, mana watsozungulwa, waparuhane, wapvelewa Komori, na wapvelewa Komori, watsohukumulwa, watolwa na hazini. Wapvo zo kazisi nyangu na wao. Donc, tsarambiye huka, amba mamilitaire yani, yani yamenye sharafa sha entsi. Mamilitaire yani yamenye sharafa sha entsi, mamilitaire yani yafanya nayi, yapvuwa entsi ya Komori sheo, yapvuwa AND sheo, yapvuwa ministre de la défense sheo, yapvuwa muhuu wa idaula sheo. Donc, pvanu wanu tsi wantru ikao amba, ala kulli hali lazima wanu waremwe kotsi. Wanu wantru ikao amba lazima wanu weja pvani wahukumulwa haya namna ikao amba wabakisha wasizirendre. Mana, hundro trawa pvahanu, harumwa formation kama mavolo ya vijoje défendre entsi. Parce que mafadhwali yaringiliya hunu. Mana ile de misomo wakapvelewa nayi hule. Misomo wakapvelewa nayi hule, hauja, waja balile mahafadhwali ikao amba wo subutu wajidumbisa harumwa zintsi zatru zini, haufanya mapinduzi, au haufanya ntrongo zikaza lazimani. Yede mana wajau, ikao amba kari wapveleha hoho, wandafanye misomo, ili wajaja défendre entsi, waja balile entsi, wantru ikao amba leo watolwa mwendze, waje pvanu watsafanya umenyefu, ruwaladze na ndza. Mana, leo na kapvwaja mntru, apvana matsaja umenyefu, rimladza na ndza. Wapvili katso subutu aja amba asijofanya ntrongo zo. Enge pvapvo tsarimwambiye na to amba, wantru wale, wa La Réunion pvapvo. Newo kazisi kama kasishilwa pvanu waliyo, wo wasishilwa na piya pvanu waliyo, kapvatsi na mntru mmoja le razini kasishilwa na pvanu waliyo. Rangu lagwa liyo, rangu a i déplacement yahe piya wo wasishilwa hana. Na pvapvo ile tsomanyisa no amba raisi Azali Assoumani, mwena nguvu. Au risubutu rengo amba, entsi eta ya Komori yona nguvu. Na ikapvo wantru walihidzao, na ikapvo wantru wafedhehu entsi, walo Maore, walo La Réunion, walo Farantsa, walishwa, ile muhuu wa idaula walishi tu. Be, tsomanyisa ne exemple. Uka amba wani watrawa, watsoja Komori pvanu harumwa muda mshashi. Rimwambiye namba, mntru uka Maore, ake Mfukoni, au ake Mpaharoni, au ake Msiruni, pvaibeni wao tsi shahavi, ahilagua mafitsi kayadunga ndzia. Waye, ukarilemedza, wasi umpara huna ja hukumulwa, lakini, imani ya muhuu wa idaula, waye irumia hari zinamna zontsi. Pvapvo risurambiya, amba, uyini de safari, ritsomanyisani, amba muhuu wa idaula raisi Azali Assoumani we capable de tout. We capable de tout, muhuu wa idaula raisi Azali Assoumani. Ntrongo yetsi atsaifanya harumwa entsi za wanyao wejo ifanya, pvatsina ntrongo itsuko yontsi. Apvo mntru na bauhe, mntru mtezo, harumwa entsi ni, afanye ntrongo kazadunga ndzia. Be na hika, utso uteze wantru harumwa entsi ni, utso zingarwa na utso hukumulwa mangavo. Enge vavo tsarisubutu rongowe amba wantru ikao amba de wakatrawa, au wamilitaire watrawa, wao walokaliziwa déjà vanu walio, wasishiluhana vanu walio, na wao wasiregezwa harumwa entsi ni, harumwa muda mshashi, na huregezwa wao yao, watso hukumulwa namna ikao amba de sharia sha kentsi, sha militaire. Wajau watsoja tolwa mahazini, ikao amba watsoka munu waende bure. Zo nde za la mambi. Mana kawanyesa uaminifu, kawanyesa usudjani, kawanyesa ukamba lazima ni wao wantru waaminifu. Watukufu, wakati wavolwa waaminifu, wavolwa msafara mara wafanya formation. Ujo ufanye ntsi, wafanya twabia marde zile, zile twabia ndziro. Zile twabia ndziro, ule hanya uzo kasikiri, hanya uyoka sanction lourde swafi. Yoka sanction lourde. Hawanyawe. Mtru ndo velo harumwa ntsi. Anafanya utshamfu, mare ule utshamfu. Ule utshamfu. Wanyu mwa hunu, Raisi Azali Assoumani, Belou, asimtwaliane hawamrengeredzeni maesha. Maesha yanyu yake mazuri. Ehe. Avo wanyu, wanyu nazo ne mpweshe wentsi. Ala kulli hali. Mfanya nayi. Na vavo, na mujirande harumwa zi caserne za mamilitaire za La Réunion, na mujirande vanu vontsi mlio, ili mjo mvelewe hunu, hau nafasi, vwatsi na ukamba mzungulwa. Bora mujirande harumwa zi caserne za gendarmerie na ma la Légion ya La Réunion, mujirande, mvelewa hunu ha salama na amani, vwatsi na ukamba mzungulwa. Be, mwamutsa mzungulwa, madale mjulu hano vanu mlio, itsoka twaabu, julanyu, kamtso bubulwa, kamtso ulawa, kamtso fumwa, be mtso hukumulwa harumwa isharia sha imahakama, na wanyu baada mwa hukumulwa, mtso tolwa mahazini. Enge vavo, suala lilo, rakojo livirishiha hau shashi, neri mwambiani tu amba mamilitaire ya taifa La Réunion, le razini wao walokaliziwa, na i serikali ya Komori, mahadisi yafanyishiha na Emmanuel Macron, mahadisi yafanyishiha na makungumanyo ikao amba yalo mwendze, amba wantru wanu wajo waregezewe hunu Komori ha uharaka tsena ili wangina wasizirende. Enge vavo risivoshela marahaba muhuu wa idaula, rivoshela marahaba Belou, rivoshela marahaba wajau, wantru ikao amba wafanya jitihadi ini, hau kamba intsi yatru inike harumwa intsi ya amani na usalama. Mana wasi tu nerikana hamu. Mana leo nakanyu mfanya zini vwa wasalia watsozifanya. Be wakati leo amba msha uno sha mhukumulwa, ala kulli hali vwa walio kamba kawatsozirenda. Vwa walio amba kawatsozirenda, watukufu. Enge vavo, mahakama isimlindrani, na wanyu vani mlio simwambiani, ora walio Saint-Denis, vwa walio Saint-André, vwa walio Saint-Louis, vwa walio Tampon, mwanyisana, na nyi msijolana mana ndrongo wao. Msijolana pia vani mlio. Saint-Denis, Saint-André, Tampon, vwana vanu kamba vanu vwa walio Saint-Louis. Avo na mjomba mjilu hana pia vanu kamba de vanu mlio harumwa i La Réunion vavo. O La Réunion mwa ntsi ntiti. Avo ntsari mweledzeni tu amba wantru matrawa, tsi hadi mtsozingarwa ne mahakama. Vavo kairi, kabla wanyu uzingariwa, mwende mwajirande harumwa zi caserne za mamilitaire ma la Légion, mujirande, wakati mwajirande vavo, i serikali ya La Réunion itso mvashiani mje hunu hamwe mweu, vwatsina ukamba mzungulwa be, na ika mtsa mfanye, urika mwaelewa amba mja msizungulwa, ne mjula mamsijulana vani mlio, avo itso ka twaabu na wanyu. Watukufu, risilawa vavo rije harumwa zi passeport, ikao amba leo passeport zisifanyishiha Ndzuwani, zile razija rutsu mwambiani. Mwana Mndzuwani kasilawa tsena amba sena Ngazidja na zunge passeport, yedi ntrongo rakwetsa hari, zivoshela marahaba muhuu wa idaula. Ula katiosi mwambiana amba Azali unu, unu président exceptionnel, unu raka he harumwa zintsi. Président ikao amba we twalia maranya, we twalia maranya yastambihe. We twalia mwanantsi yastambihe. We twalia ntrongo ikao amba leo, wantru wengi wasingi harumwa la merde. Unu ndo président ikao amba, mashallah. Ula kati wasirongoa amba maesha mengi na umuri, na umwambia amba azidi ufanya ndjema marezini, mana leo, mtru akojipara amba, harumwa passeport ya 8000, asurumia 40000 vo aipare. Mana ntsini, akotowa unawili wa avion, aende 10000 aende Ngazidja, na loteli, anda lindi passeport ya 8000, alivu nauli 10000 aregia Ndzuwani, ntrongo marde zozo za kutamisha maranya. Mwali de même. Leo, wahenda commissariat central ya Fomboni, usipara passeport yaho, na i carte nationale. Leo, wahenda commissariat migration ya hunu Mutsamudu, usipara passeport yaho, vwatsina ukamba ufanya msafara wa Ngazidja kwezi. Enge vavo, tsari mwambia